Nana taani. Dinna tee ŋmaali ŋan ŋmu daa ŋan nin daa. N loon ki min biit bi wonti nana taani. Ŋo bu kumaruŋ. Ti ya jam taa fii tu lalin tee biɔŋ nba. Chamba, kamoo kɔŋan ki tukɔɔ laara, chamba laara, chamba dubɔŋ. Na nyala tee bik ki n ŋɔntina. Bi ŋaani poo bonchann nan bi yanfoon maalin tee bik, ki piin, ki tee biɔŋ nba kuun lalin tee biɔŋ nba. Ki n fii laa nba daa furka. Baalin tee kuun biɔŋ nba. Mɔtana ti kumanu. Nan ya yoo niŋ laa bo tee biɔŋ nba. Li ki taa. N loon min biit ne waa man na, maa bo mi biɔŋ nba. Yoo nba bi gar waa man na, ti damm kaar, baa bo man kuun biɔŋ nba. Nan mɔtana, di kuun laa man biɔŋ nba, li ki taa. Mɔk niŋ, ti mɔk Bem nan Dagbam. Bem kumaruŋ, li be li kɔɔ. Dagbam mu yaa kumaruŋ, li be li kɔɔ. Ti bona yiinu, li be jiak jiak. Dinna n loon min biit ne, linba tee Dagbam mu kumaruŋ, kimaan bia n tee Dagbam yennɔ, n tee luuk jɔɔ. Laa lin be, yoo nba, li tee ki kuun, koo ti bia mɔk kuun, kuun bia mɔk daŋ kanu, kuun nan mɔk taaku, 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 taaku. Ti mɔk kumaasin, ti mɔk linba tuu tun, ki dia n bi wonti kumaasin daar, bi tuu tun kumaasin daare. Ti nyi kumaasin daar na, ki baar, kumɔn ne, bi tuu tun, kumɔn ne. Bi tuu tun ki faanti. Bi tuu tun linba tee ku kɔɔn, koo chantir daali. Ŋaan dinna, n loon mi tee, bona na taaku, taaku we. N loon mi ti nyi linba tee kumaasin, kumaasin na tee li tee ki daanɔ na kpo ki dɔɔ. Waa tee poo, waa tee jɔɔ, ti damm kaa, bi lin teen le, bi lin teen le. Bi lin paak lin tee ki bi tee. N loon min biit nan ti mɔŋ ne, ki saa jaŋ linba tee kaa ti niŋ. So min diin kaa ti niŋ yoo nba n saa nyi ki mi bia ki wann, n saa wann ne, linba paak te bi lin teen na, bi lin teen linba kin ki mi n kan faar faak. Li tee ki sɔɔ mɔk siar pukin linba, koo ki u la linba ki n tee na, ki mɔk u pukin linba, u saa fit baar man. Laa lin bek li tee ki sɔɔ kaa, u tee bi jab ki ye. N loon min sin ki chir nan bi wonti jɔɔ. Li bo tee ki u tee jɔɔ ye, ki bi yoo u kaa. Li li mɔk kaa baa nba yaa ki bi tuu kɔɔ u diiuk niŋ ki saa teen niib banlore lin tee bi wonti kaar maŋ. Niib banlore lin tee kaar maŋ. Jab banlore koo niib banlore tuu kɔɔ. Ŋaan poo ki pukii leŋ, li tee jab kun kɔɔ. Bi tuu kɔɔ ki dia linba tee naamiak. Linba tee juk. Linba tee yiin. Linba tee kpann. Nan linba tee gingann. Jab banlore maŋ na, bi kɔɔ. So, li tee ki bia sɔɔ kaa ye, ki loon bin bann nan li set tee mɔnii, bi tuu kɔɔ ki diiuk niŋe. Jab banlore maŋ na. Bi baa yoo nba na, naamiak daanɔ nan faa, kap, kap, kap. Gingann daanɔ mun faa, bum, bum, bum. Ŋaan ki bin kaa ki lintik kpeemɔ na, ki saa jaŋ taar muntaar. Jɔɔ jakan daar tee muntaar. Bi teen na yoo nba, bi ŋmat ki nyi. Li yann fiak, bi ŋamm kɔɔ. Ki lɔɔ dia bi wonti kojok. Ŋaadaanɔ na kojok, bi tuu soon ŋaajɔɔ na kojok, ŋamm ki wann. Bi tuu kɔɔ ki dia linba tee kojok. Kojok na, waa tee kojok bɔŋ, kojok muŋ, waa tee bonpeeŋ. Ŋaan kpan kwati ŋaadaanɔ na kojok nba tee, wunba mɔ. Bi tuu dia kojok, binba kɔɔ banlore maŋ na. Ki sɔɔ dia kpann. Ki sɔɔ dia yiin, yiin ki bi wonti tiru kaduk. Ki sɔɔ dia naamiak. Ki sɔɔ dia juk. Ki sɔɔ dia bi wonti gingann. So, li yann fiak ŋaar kɔɔ yoo nba na, naamiak daanɔ ŋamm faa, kap, kap. So, bi lin ki gbia naamiak, a tee bann, a tee la naamiak mɔ, yaa yoo niŋ, li tee jatuk maame, li tee jatuk naamiak bia faak. Bi tee faa naamiak, kap, kap, baa tuu yi ŋan ne naafsaak, yi ŋan ne naafsaak, bi wonti naamiak maŋ na. So, bi tee ki bi teen na yoo nba na, bi faan na yoo nba na, ki ji kɔɔ mun le niŋ na. Wunba dia juk na, u ji tuu jii juk ne, ki ji teen na ki kpikit bi wonti kpeemɔ na ka ki pili niŋ. Ŋaan yiinu sann ki saa jaŋ muntaa. Ŋaan boi lan fine tan dɔɔn na nna na. E bia, waa bo kaanɔ yoo nba na, bi ki daa ki teen yalam. Bi ki teen yala nan bie wonti jɔɔ na ko daanɔ na u kpo. Kimaan bia bi lin mɔk bukata nba ki bi di. So bi tee ya nirɔ kpo. Ŋaan see ki bi ji ki bi teen baa teen biɔŋ nba wa, li ji tee paak yoo nba. Binba na nyinn na, ti teen nyinn nawa, ti teen nyinn nawa, ti teen nyinn nawa. U ki fit fiir. Wan si nan li yoor bi ji saa mɔnt na. Jɔɔ na na u kaa le, daana na teen le u kaa. So bi ji tu kɔɔn ne ki teen ki saa jaŋ bie wonti taar muntaa. Bi teen taar muntaa yoo nba na, u ki fiir yoo nba na. Bin ji nyinnɔ bie wonti joonsikitir. Joonsikitir na lin tee dindaŋ-e. Di beŋ a daanɔ na, tammɔ boor-e, ki tee joona na ki tee bont, binkpar. Joonsikitir na binkpar. Dindaŋ niŋ, timm nin yii dindaŋ-e. Bi nyi din, u nyi, joona nyi, bi mɔk yoo nba u tu nyi dindaŋ na niŋ ki kɔɔ u naakuuk niŋ. Li tee tammɔ, poo ki kɔɔ niŋ, poo saa kɔɔ lin tee, li tee ka a nyi sel po. A bo sansu njoko yaa ki tamba yaa joona lin tee. A tu kɔɔ naakuuk niŋ-e. Ki baa nyi bie wonti dindaŋ na niŋ, ki ji sik joonsikitir na. Kimaan be, a bia bonbiit nba bo waa, poo, poo, narinbiit nba bo waa, tii mii yee linba bo waa yoo nba na. A kɔɔ leŋ yoo nba, bi kuri tu yate. Bukam bi kɔɔ naakuuk na niŋ. Jɔɔ na kuuk sɔɔ lin ki kɔɔ leŋ. Kimaan leŋ, katuk nan bonsia kur lin be. Linba tee nyɔkbiit nba, beer bona. Katuk tii, ŋaan, katuk kur lin be. A kɔɔ leŋ yoo nba, a tuu ŋmat bie wonti, a see ki tuu ŋmat ki beŋ kan niŋ ŋaara a bo teen-e. Bonbiit na kur tu yate sɔɔ kur la. Waa saa sia linba li paak na. Bi teen na gbenn yoo nba, bi ji tu nyinn kpeemɔ na ki laanɔ bie wonti joonsikitir maŋ niŋ-e. Sia bi si ki gaar, bi tu nyinn kpeemɔ na bie wonti u taa po-e. Bin kɔɔnɔ ki saa birɔ bie wonti gann paak na, kuuk na bi lin mɔk gann. Bonkpali bona, bi lin tuu jii ki sia, sia, ki teen gann na. Bin ji bir gann paakɔ. U dɔɔr fia na bin ŋmat jii. Bin jiiu naakuuk na niŋ ki ŋmat nyinnɔ taa po, ki laan binba bo be bie wonti diiuk niŋ, ki laan tirib na yir po na. Bin jii kpeemɔ na, jɔɔ na, jɔɔ yaa maŋ-e ki n piak. Bi jiiu yoo nba bin saanɔ bie wonti u ŋaapoo saa kan kok. U ŋaapoo saa kan kok. Saa kan kok tee linba u ŋaapoo kaar ki kan saab na-e. Bi tu kan kpeemɔ na li paak-e, ŋaan wurɔ. Bi yir tee ni ŋaan wurɔ, baa fit yi u bia u ŋaapoo saa kɔɔ. Ko bo mɔk poob banbia, ŋaapoo saa kɔɔ ne ki bi tee. Ko mɔk yoo na mone, ŋaan ki tee biit kaa, ŋaan baa kanɔ. Poo na nba tuu kaar kok ki baa kan saab na-e, baa kan kpeemɔ na li paak-e. Sɔɔ kur n wurɔ. Ŋanne ki bi yi nyunbiit, nyunbiit. So bi wurɔ gbenn yoo nba bin kɔɔnɔ saa bir bie wonti u ŋaapoo saakɔɔ maŋ diiuk niŋ fia na. Sɔɔ kur saa fit ki wur bie wonti kpeemɔ maŋ dinna. Sɔɔ kur saa fit wur kpeemɔ maŋ. Nan dinna gbaa sɔɔ kur saa fit wur-a. Ŋaan li tee kaa ŋaapoo mɔk poor, ko kɔɔ poor-e, ko ki wur kpeemɔ. A lek yaa saa chɔɔt dinna ko a tee linba, ŋaan doo mu wann bie wonti, kɔpɔŋ nba be ni. A ŋaapoo-e mɔk poor, a la gbeka. A ŋaapoo-e mɔk poor, a la so kumaatin, ki ŋon ba kpo, a la so. A bia la wule le. A la saa ka taa ka. A yet ŋaan teen, ŋɔɔ na tee linba bi le. Laa linba ya yoon na. Bi leŋ ki tee, sɔɔ kur saa fit wur. Ŋaan fin nba ka ŋaapoo kɔɔ poo ko mɔk poor, a ki wur bie wonti kpeemɔ. Bi dɔɔnɔ ŋaapoo diiuk niŋ fia na. Bi nyinnɔ ki ŋmat baa laanɔ bie wonti tammɔ sikitir na. Binba yaa n bo be bie wonti naakuuk niŋ na baa nyi ki set ki gaarɔ bie wonti yaŋir niŋ na, ki ŋmat kɔɔnɔ bie wonti naakuuk niŋ na ki baa dɔɔnɔ waamin na. Ŋaan ji wann saakam na, bie wonti bi nyinn kuun ki baa nan naakuuk niŋ na. Li yoo, see ki bi nyi tee bin gbiir bie wonti bootuk, tammɔ gaŋ po. Tammɔ gaŋ po bi tuu gbiir bootuk na, tammɔ gaŋ po-e, ki jii juk na, kpeemɔ na watu, kokpaab na, u sɔkban. Bin jii u sɔkban ki kaanɔ li paak. Li yoo na jik na, bi kaanɔ gbenn yoo nba, bin soor bie wonti kpeemɔ na niigaŋ, ki ji yiir linba tee u yur, ki ji ki yiir linba tee u yur, ki ji ki yiir linba tee u yur. Ki ji sikin ki jaŋ taar muntaa. Don tib jab n wurɔ linba tee nyuŋamm na. Ŋaan sɔɔ ki ponn te ki bie wonti poob yakin linba tee bie wonti nyum-a, kpanyun. So kpanyun maŋ tee bie wonti poob banlee yak, ni jɔɔnɔ kuuk kɔɔ ki yak-e. Poob banlee yak. Bi yakin jɔɔnɔ nba, jɔɔnɔ siin ne, ku num tɔɔn na. Ki bi ki luku, bi tu ji sankpan bie wonti mu kpen-e. Sankpan kpen-e, bi ki wur bia kpeemɔ, bi ki wur kpeemɔ nyuntom. N bar min yee, bi ki wur kpeemɔ nyuntom. Li tee dankaare, ki bi tu yaa bie wonti bin wurɔ. Bi teen na gbenn yoo nba na, binba si bin bi tuu yaa bin ji dɔɔr nyun na ki teen le ki baar nann. Poob banlee yak kpanyun. Bin ji dɔɔr ki teen le ki baar nann. Bi baar nann yoo nba na, niib banlee kɔɔ bie wonti koor kpeemɔ. Yenɔ tu piin-e ki koorɔ nambara. Bi koorɔ gbenn yoo nba na, u koor wan ki jaŋ fia, u muntir lɔɔ wun teen le. Wun koor tɔnt. Ŋaan li lin be ya yoo niŋ li lin be tee nba, lin be tee nna. Nɔɔ na i mɔk dɔk. Ki a ki mɔk dɔk, bi ki koor. Dɔk na lin tee ti fii la ti ya jam, a ki la fokir nba na. A ki la fokir na mɔk bi wonti yutuk nna na na. Bi lin tuu koore, ba fit koor bi wonti yupaanu. Ŋaan nyikir nba tee dɔk nna na na. Ŋanne want na bi wonti, li tee pukun nba want na bi wonti, u mɔk bi kaatir. Dɔk na tee, li tee ki tee, a ki biir che, ŋaan faau. A kpinkpouŋ na taa teeb lin kpoe. A saa fit faa daanɔ na, ki kun dɔɔr woo bii mɔɔ. A saa fit faa daanɔ na, ki kun. Sɔɔn ki nyu paake, dɔk na la lin tee na. Bi ki juntɔ, bi ki tee nna, nikpera lin di waas lin ki di. Nikpera saa ŋaa fi kɔ la na bi wonti, u tee nikper. Ŋaan ki fi kɔ, li tee fin di feie. Ki tee wun wann na, u tee nikpere. Dinna la ki tee nan timm waas nba tuu yik daan, ki saan boon nikper ŋaan kun ki dɔɔr, ki fiik ki mɔna na ka. A boon nikper lenn. A boon nikper lenn, laa lin be na. A kan fiir fanu. So ŋanne lin tee dɔk na. So fine nba mɔk dɔki, li pon be. A kii mɔk dɔki a ki koor tɔ, a ki koor li ya bi wonti, li ya daanɔ. Binba mɔk dɔki na, binba biir ki na. Ŋanmi koor wunba mɔk dɔk. So bi tee ki bi koor nna yoo nba na, yut na bi ki lubin. Bi tuu lomm poe, ki u se dia bi yaa ŋan chichabir. Ki bi koor yut na ki pa li paak, ki koor yut na ki pa li paak, ki koor yut na ki pa li paak. Bi koor yut na ki pa li paak yoo nba na, ki gbenn yoo nba na, bi tuu jii u, ki ŋmat ki kɔɔ ki bi lɔe. Bi tuu jii u, ki ŋmat ki kɔɔ ki bi lɔe. Ŋanne bi nyunŋam. Linba bo wurɔ u ŋaak po, u ŋaak po dundouŋ niŋ, koo u ŋaak po balantir niŋ, kook paak na ŋanne tee nyunpiit. Ŋaan linba ki bi wurɔ nanyer tɔɔnn na, nanyer tammɔgaŋ paak, ki gbiir bootu ki kaanɔ, linba tee u sɔk bann. Sɔk bann paak na, ŋanne tee nyunŋam. So nyunŋam maŋ na, ba fit yiin u waas na kur, nan poob na kur, binba tan wurɔ. Dakikpaŋ ki tee ki dia bi wonti, bont ki wurɔ kaa, bi tuu kabir nyun ne, ki lu kaa. A fit kabir ki wur u numpo. A fit kabir ki lu, ki li wann nan bi wonti a wurɔ wa. So waa bo mɔk waas kobik yeer. So kur saa baar ki kabir nyun ki lu bi baa paak, wann nan bi wur bi baa wa. Ki wann nan ŋɔɔ ŋamm nan ŋɔɔ jik na na. Bi ji ki mɔk siara. Binbeŋi. So li ba tee bi wonti ki u tee jɔɔe. Ki bia bin faa bi wonti ki u maŋe. Kojouk nba bi bo jii ki kɔɔ nan, ki saan ki saa labir kuun na, kojouk na. Ŋanne bi tuu jii chaamm boonu. Bi tuu chat bi ya nanyer tammɔgaŋ po. Tammɔgaŋ tɔɔnn. Waa minne. Ki kpi bi wonti kojouk maŋ. Ki pot linba tee u yur. Ki ji jii kpaan linba tee bi wonti kpann na paak. Ŋaan chaan linba tee yinn nba bo dia na. Kadiku na bi tuu chaan ŋanne. Ki ji chaan kpann na li paak. Ŋaan jii bia kolik nba bi kpii na. Ki ji bilɔ bi wonti yur na nan bi wonti kpann na, bi wonti kpianu. Ki ji jii mɔpiana ki bakin li paak. Ŋaan ki bin ji jii mɔpiana bi wonti mɔpiana. Waa minna. Ki faar ki tee nan siboo gungɔŋ bonbik nna na ki dakin li paak, bi ki loon bi wonti bɔka koo dooro koo siarinsi. So boonu kolik maŋ na, fin nba tee li daanɔe ŋman. Li ya nant. Bi paa lin tee bi tee boonu maŋ na. Boonu na li wann sa nan baa bo taan ki di nyɔk yaa nba, baa bo taan di nyɔk taa nba. Ŋamm nan ŋɔɔ waa ji kaa na, li tee bin patɔ, ki nyinn u waa. Kimaan baa teen paa di di nba tee bin teen kur ŋaa. U ki fit ki jii siar jiinu. Ŋamm nan ŋɔɔ jik na na, bi ji taatir leeb na, lɔɔn siab loon bin nyinn u nariŋ. Ki kpiat ŋamm nan ŋɔɔ, baa tuu tee biaŋ nba na. Bi ji ki loon ŋamm nan ŋɔɔ bii mɔk siar, kimaan Yennu yiinɔ. Ki u saan, ŋanne li paak ki te ki bi lin tee bi wonti, boonu maŋ. Boonu maŋ na na, bi lin kaa be. Bi lin kaa be. Bi mɔk li tee ki bi baa boonu na. Bi mɔk nba yine, ki bi gaan, ki mɔk yann nba bi yine. A saa la bi yet, sɔɔ kur yi. U ya jaŋaak kaare, u ya jaŋaak kaare, laa tee biaŋ nba bo tee sa kɔɔ ki saa dian biaŋ nba ki u fii ki mi ki tee nne. So hala bi yet nan yab, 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 yab. Yab, yab, yab. Bin gaara ye, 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 bi tee munta e. So u yin yab, yab, yab. Bi tuu gaara ye, ye, ye. Lɔɔ mun tɔɔt yab, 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 yab. Bin gaara ye, ye. Lɔɔ mun tɔɔt yab, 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 yab. Bin gaara ye, ye. Ki jaŋ niib banta. Bin ji piin, min tee look jɔɔ. Timm ya daankaan na na, waas lin ki tee, bi ki tee. Baa lin tee nikpera nba lin tee biaŋ nba bia, a li tee ki a kaab, a tee bi wonti boonu, koo a tee li ya daankaab. A baa saa kpee, so li paak nna ti din tiin jaŋmaanii ti ki tee. Ŋaan dinna n ki mi laa tee biaŋ nba. Ŋaan timm look teeb ŋarin, bi tuu piine. Bi teen yab yab na gbenn yoo nba na, sɔɔ kur tuu ŋmine ŋaan gaar ye, ye. So ti ji tuu piine lan, a bi wonti, waara, nyaama, ki ti baare, jakunkont niŋ, janaapuut niŋ, ki yet ki yet, ki fuur too, ki ti gaar gaŋ, ki gaar ditu, ki kpi jɔɔ, ki kpi poo, ki tur bi waas, ba sunti, ba ki sunti, ti sɔmme. Jɔɔ na ne yin gbenn yoo nba na, le bi ji tuu faa gangan ne, ki ji lont tuu faa gangan ne, ki lint, ki ji yin, ti baa lik sɔɔ poobe jab yaan ba la, baa lik sɔɔ poobe, ti baa lik sɔɔ poobe jab yaan ba la, Baa lik sɔɔ po be. Maan maŋ yenn nba din tee kɔm ni ne, din tee kɔm, mi maŋ nan dinna n tee polik. Polik tee wunba ki kɔnt, bi ki yaa kɔŋ ŋaan ki yaa duut, ki yaa laar, ki yaa kɔnbat. Kaa ki mɔk kɔŋ waari, a ki tee kɔŋ ka. Ti sia bi saan nba bi yi timm mina. Tee a yaa jaya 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 saa ne ki ji pulaŋ, a ki tee kɔŋ ka. A ki mɔk kɔm. So kɔm mina li mi be wa. So kɔm mina li tee ki a loon tun bont. See ki bi a ji tee nan biwonti, sakulimm ba ki di saa ne, tee nan nimfamm ba ki di saa ne. So see ki a kɔɔn leŋ, ki bi tumii-a, ki wann nan siɔŋ na, li tee biɔŋ nba ki a saa bann nan bia li tee na. So bi tee na gbenn yoo nba. Bi tee na gbenn yoo nba. Boonu ne kan want. Ki sɔɔ wunba kpomm pia yook, wunba pia yook. Ki u teen siir kpomm nan u yook pia ni wa. Bi lin dia bi pia yook. Bi tuu soor chanba bi ye ŋaadaanɔ na. U kɔ naaŋe, ki gut u kob, ki gut u kunkoŋ kob jok. Ki taan ŋann nan buuk gbouŋ. Ki pian linba tee biwonti, yook. So bi pian wunba pian, bi pian be, bi pian yook na gbenn yoo nba na. Bi pian yook na gbenn yoo nba na. Ki so poŋ wura ni ŋamm ji paanɔ biwonti gann paak u paak na, paak u paak. So bi teen ki gbenn yoo nba. U jasiini nba, wunba kpo na, kpeemɔ na jɔɔ yaa maame kin piak. U jasiini, u siin yenɔ kunkɔɔ tuu kuar li paak. Ki saan nyaanɔ, linba tee biwonti, yook maŋ na, linba ki bi ji, u kolik biwonti, konaaŋ kob nan buuk gbouŋ pian na, bin ji nyaanɔ, ŋanne bi yook, bin nyaanɔ. So li tee kuun na saa faar daari na, wunba kɔɔ nyaanɔ gbenn na, wun nyi gbenn yoo nba, wun ji nyaanɔ gbenn yoo nba, u tuu nyi ki bab linba tee konaan nɔɔke. Yaa yoo niŋ na ti kul mi bia linba tee konaan nɔɔk. Ti saan kaa niŋ tanjam, tuu ji konaan nɔɔke, ki senn nyun niŋ yaa sɔɔ kul nit. Li ki mantik tee linba tee kaar kaa. Ŋaan konaan nɔɔk na li kpi linba tee bonfoi. Li bo tee ki di foont le bi siab bui bui ki fia fia miat. Siab teen teen siar kun ŋaak na. Ki bia ki bonfoi be bi ni niŋ. A baa nit konaan nɔɔk na niŋ yoo nba, li kpi linba tee bonfoi-e. Li paak lin te bi dii bia, bi dia konaan nɔɔk na ki tee nan dinna. Konaan nɔɔk na ki tee nan bia li mantik lin tee kaar mbaa ka. So waa kɔɔ na u nuu na, waa nyaan kpeemɔ ki soon na. U kɔɔ yoo nba, u tuu bab bia konaan nɔɔk na ki kɔɔ li paak. U kɔɔ gbenn yoo nba ki nyaan kpeemɔ na gbenn yoo, wun ji nyi ki bab konaan nɔɔk na. Ki saan set biwonti, tammɔgaŋ po nan yet tɔɔnn. Ki kpian boonu na. Bin ji turɔ nyun ki wun nit u nii. Ki u ji nit gbenn yoo nba na, bin ji baa wann biwonti, sakab nan biwonti, jasiib gbenn bi toonn na. Bin ji te bin gaar nyinn kuun. Bi nyinn kuun yoo nba, bi lin tuu paan kuun na liaŋ paak-e. Bi lin tee liaŋ. Bi ji tɔɔ linba tee duuk daba. Duuk daat ŋanni lin tee linba joi. Ki puk linba tee u wɔkii na, bi lin ki pii nan laka laka. Ki puk linba tee u wɔkii na, ki li peen parr. Bi baa nann yoo nba na, bin ji nɔɔt biwonti, bin nɔɔt kpeemɔ na naakuuk yaa yɔk yenn. Ki puk linba tee duuk yaa yɔk na po. Bin ji lol lol. Ŋanna bi yi kalan dabi, ku kalan dabi, kalan daba. So bi chɔɔ bi yaa duuk na bon na baayo, ŋanna bi yi kalan daba, mɔɔ nan kalan daba. Kalan daba. So bi gbenn yoo nba ki ji jii biwonti, tammɔb, biwonti, naakuuk tammɔb daak na ki puk yoo nba ki lor yoo nba. Ŋanna bi ji jii biwonti kalan dabi, bin ji nyinn kpeemɔ na ki paan li paak. Niib banlee lorin kuun na, siab tee, ki niib banlee lorin kpeengbinn na. Kpeengbinn na tee bi yoo nba. Bi lor yoo nba, u kan fit sarin ki baa. Kuun ki baa, nan dinna kuun ki baa. Li tee kuun baa yoo nba ki tan nyi nimiar ŋaak niŋ, u tuu baa gbintangbira-e. Linba paak te ki bi lorin kpeengbinn ne na, kuun ki sarin tir baa. Li tee kuun baa, ki ki mi ki kuun nyi baa ŋaak niŋ, a hala nan nikpera, sɔɔ kur paak saa biir. U tee nyinn nimiar yoo nba, daanɔ na u sii baa gbintangbira. Ki u gbit gbiir, ki u bia nin fufuuk, do ki u bo mɔk timbamm nan dagbamm, ti mɔk saan nba ki bi yi, ti paak ki lin te ki bi lorin kpeengbinn na. So bi jikii nyinnɔ yoo nba na, bi lor gbenn yoo nba na. Binba bo lorin banlee na, ŋamm n tuu sint ki jii kuun na sinsinn. Binba bo lorin kuun na, niib banlee na, ŋamm n tuu sint ki jii kuun na sinsinn. Baa lorin yoo nba na, ŋamm ji faa, ji gingann na ji faa. Lorin, lorin, lor. Kinkin, li ki tee lor chinchin ka o. Lorin kinkin. Lorin, lorin, lor kinkin. Lorin, lorin, lor kinkin. Ki want nan biwonti, ti mɔ be, gingann na li bona want na. A li ki boi bi siar nba ye. A boi bi siar nba ye. Ŋamm nan bi be ne. Bi dian ne. Bi baar ne. Bi ji wann na. Bi ji wann na nan biwonti, biwonti, bi baa biwonti. Bin ji wann na nan yoo na lorin kuun mi, bi tee linba ne. Bi baa yoo nba lor jonn yoo nba, binba bo bontann ni, binba lor kuun na ji na. Bin ji baa ŋaak nikpel na ji tuu nɔɔt linba tee yob kunkar, naakuuk yob kunkar. Ki ji jii nan gaŋ. U tuu so gaŋ ne. Ki ji kpaa kuun na, kpaa kuun na biwonti u yur paak. Ki kpaa u yur po. Ki jaŋ taar munta. Ki u jaŋ taar munta yoo nba na, li tee kuun na faar daar yoo nba na. Bin ji jiiu ki saan nan u biwonti boonu na boor. Ki saan saa kaab kaaba. Nan maa bo want yab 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 ye, ki teenin li ye na. Bi teenin na gbenn yoo nba, jik na li wansa nan yar dɔɔr na. U bi tee kɔŋ-e, bin ji tuu fiin faa biwonti kɔnna duudu-e. Bi tu pin ki kɔn na dudu e, la wan no te kɔŋ. Linba bo te u te pole ke ye ki kɔnti. Bin piin ki faa jouk. Bi faa jouk san tuo a yoo nba na. Bin ji kɔnti bia wonti linba tee kɔntaar. Bin ji piin nan kɔntaar, ki faa kɔntaar, ki saa. So ku so bamba bo jii, zanga ji na bo mun ji baka. Bin laan ki tele leeb. So bi saan na yoo nba yaa na, wun di bo teenɔ na bonnyiini e. Bo tee omba yugli bonchianni e, ki mɔk yaa bona. Bi chuu dunwar kin ka kana nda te jik. Ki waa ki ji faa liaŋ na paak, ki ji go jelmo na ŋamm nan ŋɔɔ nba tuu jel na la wanse na. Ŋɔɔ nan ŋamm jik na na, bi ji jel mo, bi linba tee bi juon te ke na. Bi ji kan lo. Jik wonn po. Ba ji go na la wanse bi cha to ya na. Ŋɔɔ nan ŋɔɔ bi cha te be na. So bi tee na gbann yoo nba ki ji saa yoo nba na. Ne kola na n ji ŋmat saan saa ka. Ŋaan ki wa paŋ nba mɔk paŋ nan bonn na. Ki bi ji saa nan bia kuun kaat paak. So bi baar kaat paak, be tu teeni. Ti nyii ŋaan ki nang nga. Ti saa kaat paak ki saa baar. Bi ba de bi pel kaat yoo nba. Ba ya tuu chete. Ki gaar kuun na ki mun jii. Ba ya nba bo be an gbii kaat na. Kaat niŋ na na bi gbi kaat. Mbe an wan ne kaat ne. Bi gbi kaauk ki a ŋaapoo mɔk poon. Koo u daa si ke, koo li tee ninba a daa gbi kaauk. A ji paŋ wa ko gbi kaauk pe. A ŋaapoo te lim bi le. A ŋaapoo te lim bi le. A gbia. A ŋaapoo te lim bi le. So linba bi leŋ na. Kaa tiniŋ bi ki bia a ŋaapoo mɔk po bi ki gbi kaauk, koo u ko po bi ki gbi kaauk. Ki jen kaa tiniŋ na, bi tee ki bi gbi kaauk na ha ba linba tee nwan. Tam bi mɔn na yoo nba na. Bi tuu fin tam bongo. See doo poon a sit sa ke yoo nba tu ko tee yang ka. Bi tuu fin tam bongo. Ki yala linba tee kaauk na niŋ. Ki yala linba tee kaauk na niŋ. Ki wanna bi selena. Ŋaan ji bi wan tu tuut ki bakan la paak. Li tee sɔɔ kaa e. Baa fit bamba bi wan bamba gbi kaauk na gbenna. Li tee gbonn ko bi kan fit kalangi. Baa fit ki ŋmat kun. Ŋaan la linba ki ŋmat kuni. Bi kpan ba gbi kaat ni, bi te paak wan tuu kala guwe. So li tee ki bi gaar bi wonti, ba yana gaa kuun na. Ki mun cha de fiana. Bi tuu ji te san. Leŋe ti ji yi san pin. Ti leŋe san pin. San pin na tee be. San pin na tee e bia kpe ngwana nba bo be yoo nba na. U bo pol mo pola wa. Ngwana siab bo mɔk ka bo ka bele nba tee manu. U pol mo pola na mi tee kpo, a kan di n kpe jeet. A kan baar n kuun, a daa baat n kuun, mo pola bo be. Baa jikit yoo nba na, baa kpe nan baa jikit yoo nba san na na. Ŋanne bi tuu yi san pin, bi tuu yiin bonjake. Nan bonpook, bon bala ki ban dɔɔr nan leeb, bon baka ban, bon baka pook, bon baka be, bonpook nba ki mi jɔɔ. Nan bonjak nba mun ki mi poo. Ŋaan tee umba daa ki mi bi wonti, ni nyantere. Bin tokin linba tee bi yura. Bi tuu jii bin kpaane. E bia, poo na numen, bonpook na numen. Bonjak na yam numen. Bi tuu telen ne jik. Ki goriin na. So ŋann ngan mi, bi tuu san ki ji punn bi wonti, kuun na po e. Ŋaan bin ji jii bi wonti mɔɔnu. Bin ji jii mɔɔnu yoo nba na. Ki te ki bonpook nan bonjak na. Bin ji labir bi niipoor po. Bi tuu labir niipoor po ne. Bonjak na labir u niipoor po na. Bonpook na mun soor u niipoor po na. Bin ji pot mɔɔnu na. Ki bonjak na saa waa gorii siaminba po na. Bonpook na mun saa waa gorii siaminba po. Lo wanse nan mo pola nba ko bo polo polo. Ngona ni pia a daa baat n kuun a tee ko mi teen nan wanse nan mo pola maŋ na. Ba ya na na, bi biir mo pola maŋ kula. Nan wanse u ji saa saan yen dɔŋ niŋ. Nan laafia wa bo be u man fo niŋ ki teen nba ko na. Lo wanse na na kur bi kpeen ki u mɔb na wa. Bi jii kpama so. Ki maan u mɔb na wa. So ŋanne bi yi bi wonti san pin na. Bi nyii na yoo nba na, ba yenne ji tuu gaar bi wonti. Pon ji tuu ya kaauk ne. Ba yenne ji tuu jii kuun na, bin ji nat piin nan bi kwanta ki baa. Bi baar yoo nba na. Ba yene n ji chele bia ŋmiitin ba bo lolo na. Bo lolo na bia wonti liaŋ na, ŋanne bi liaŋ. Ba bo lolo liaŋ paak na. Ba ji tuu chele ŋmiit man kule. Ŋan ji kpeemɔ na, ki pon so ba ji jii bia nga dana na, kpeemɔ nba kpo na. Bi jii linba tee u botanu, u botanu, linba bi bɔr na. Bi ji u botanu. Ki bir kpiaŋ nba tee kaauk na. Bin ji jii kpeemɔ na ki kaanɔ li paak. Bi kaanɔ li paak yoo nba na. Bin jii linba tee u nigaŋ, bin soo linba tee u nigaŋ. Ki saan yiir linba tee ka tanu na, ki baa yiir linba tee u par paak. Ki ŋmat yiir linba tee ka tanu na, ki baa yiir u par paak. Ki saa jaŋ muntaa. Ki jaŋ muntaa. Yaa yoo niŋ bi lin pii kabɔɔr, bi lin ki pii tuntɔŋ kaa. Kaa ti na, kaauk ti mɔk booru munlee, ti mɔk kabɔɔr. Ki mɔk tuntɔŋ. Tuntɔŋ ne tee linba din na ki ti pii nan la ka na. Linba kpan tuu kpan te ne le bi wonti. Ki kpan gbiirɔ tar na ki maa ka den na. Yaa yoo ne le nga tee na ka. Bi tuu gbiirɔ bon kun kun ne kabɔɔr. Ŋaan ji bi yaa bi sik yoo nba na. Ki bin ji te ne le bi wonti. Bin ji lukir lukir ki tant ki teen. So, umba yoo n pii kuun na jik na. Ŋɔɔ tuu liit ki sik linba tee kaauk na niŋ. Bin ji jii kpeemɔ na. Kpeemɔ na bi tuu sun tu taa e, bi tuu sun tu taa e. Ki sikin ki ŋɔɔ bi wonti ba yaak na jik na. Wun jii kpeemɔ na niigaŋ ki kɔkin linba tee u turu, ŋaan ji cha linba tee u taa po, ki jii ki birɔ kaauk na niŋ. Ŋɔɔ na, ŋɔɔ na li lin tee bonbɔnne oo. Ŋɔɔ na kpeemɔ na bi banlee ji be bi yewonti. Kaauk na niŋ li tee bonbɔnne. A gbii nii bi piak ŋaan li ji tee bonbɔnn, tee bootuk ki bɔɔ la maŋ na. Li yoo bi din ban tee ba ya. Tɔn, li tee ki li tee nna yoo nba na, jɔɔ, bi kɔkint jɔɔ gaŋe, ki u numm gorii yondo po. Kɔknu tee be. U diitu ŋan taa tuu dɔɔ diiuk niŋ na. A jii nna ki kɔkin gaŋ. Ŋanne, u niidiitue kɔɔ linba tee u yur. U niidiitu ni kpant u yukpak ki tee kɔk gaŋ na. Ŋaan bin jii bi yewon, u niigaŋ na ki teen ŋaan bi yaa ki nyaanɔ. Bin ji jii u niigaŋ ki nyaan linba tee nna, ŋaan bir u bunbɔkir, ki u ji gorii bi yewonti yondo po. Ki li want nan bi yewonti, u saa fiir yen ki daŋ do kpa, u saa fiir yen ki daŋ do kpa. Li tee jɔɔe na. Li mun tee poo mun ye, poo, bi kɔkintɔ bi yewonti gaŋe. Bi kɔkintɔ gaŋe ŋaan nyaantɔ diitu, ki u numm po mun ŋmat nna. U numm po gorii bia yonbaa po, ki want nan bi yewonti yonnu baa. U yoo n tee ŋa poot. Laa lin bi yaa bonn maŋ laa lin tee na. So bi gbenn nna yoo nba na, wunba bo piiu na ji baa yaak na je na wun ji do. Ŋaan ki bin ji piin tant. Bi piin tant na fiir nna ki do, ki li jaŋ nyaauk niŋe na. Bin ji pot linba tee liandaba nba bi bo baa nan kun na, ki ji ki go waan bi yewonti tant na paak, ki ji ŋman chachab nba ki bo koor u yut, ki bi yewonti ŋman chachab nba ki bo dia na, koo nba bo dia yut na, ŋɔɔe bi mu, ŋɔɔe be ha wei kaat na paak saa dia yut na. Kpeemɔ na yut bi ki jerimi, poo nba bo dia na, bi tuu nyint ŋaak niŋ poo nba ki bi mu pooe, bi ki nyint poo nba bi ki teenɔ yada. Ŋɔɔe bia saa wei nan ŋman chachab na kaauk paak saa baar see bin gaar yut na ki ji pukin bi yewonti liandaba nan bonn na paak na. Ki sɔɔ li yoo na bi ji jii linba tee bi yewonti, u sɔkbann na. Bi jii u sɔkbann na bi bo wulɔ ŋaak niŋ na ki kaanɔ wulɔ li paak na. Li kur bi tuu denan kaat paake. So bi ji jii bi yewonti yut na, ki jii paan bi yewonti liaŋ na paak na, bi ŋamm piin tant. Bi tuu ŋamm piin tante li paak. Bi piin tant li paak yoo nba jikin na, ki du waaminna jikin na, bin ji yiin bonjabik, bonjabik nba ki mi bia po, wun baar tan dɔnt kaauk na niŋ ŋaan yiin. N baar, ba yaak nba bo pii bi yewonti kpeemɔ na wun gbob birɔ ŋaan yet a i mi, bonjabik, naasinbik, i mi daar nan daar, fin tan ban yiin ya n baar. Bi tuu bonjabik na tuu yiin nna jaŋ bia muntaa ŋaan sɔɔ ŋaak niŋ poŋ wannɔ-wa, ki bia nyinn wunba yoo n tee bonn na ki poŋ wannɔ-wa haa baa paak, kimaan bia ji jet lin be, jaŋmaanii lin be, ki sɔɔ poŋ wann bonjabik na, wunba haa baa tee na ŋaak niŋ nirɔ, bia ki bia tee. So bonjabik na ŋamm yiine n baar. Kpeemɔ na n gbob birɔ, li ki tee ki gbob yoo linba tee booti, gbob birɔ ka, koo ki gbob birɔ bia linba saa baat wun la tonu ka, ŋaan tuu dokin kwarinto yaak ki tee nna gbob birɔ na ŋaan yaa, i mi daar nan daar. Ki saa ban yiinɔ, ya n baar. Ki saa jaŋ muntaa. Bi jaŋ muntaa na yoo nba tee bik na n set, ŋaan bi ji ŋamm piin bi yewonti tant na, ki ji jii bi yewonti waa tanu na, ki ji biin nna nba tee kaauk na paak. Biɔŋ nba kaauk na kan, li kan ŋak. Bi tuu piin do na biɔŋ nba li kan ŋak. Li ki tee nan dinna nba tuu tuu saan pii kun waaminna ki a ji la dayut nan bona. Ki bi ji kɔɔ nan sai ki bi kɔɔ na kaat li lin ki tee na ka. Bi gbenn yoo nba na, bin ji jii sɔkbann na ki ji chaan linba tee u yur po. Ŋaan ba yaak nba bo piiu na u do yoo nba jikin na, u tuu jii bia tituuko, u tuu jii tituuko ki lu linba tee bi yewonti bɔtanu na paak, linba tee yonbaa po. Li tee poo ye. Li mun tee jɔɔ ki mun na bin tee bi yewonti tituuk na yen yondo po. Bin ji jii ka tanu na ki biin. Li gbenn yoo nba na, ba yaak na wun saan saa wul. So wuru na lin ki tee bi yewonti nyun kaa. Bi tuu jii tante ki wul ki tee nan bi yewonti a wule na. Tante ki wul, wul a mɔŋ. Ki tee tante ki a wul a mɔŋ. Li want see li bo tee kpeemɔ na bo mɔk dɔke ye, koo bo mɔk linba ye, koo a pii wunba mɔk dɔk. Bi tuu saan do bia tiike. A do tiik na, fin sik, ki do tiik ki sik, ki do tiik ki sik. Li ki tee a do ki a pɔntir kaa. A tuu tee nna a doe ki pat ki sik ki do po. So, li bo tee daanɔ mɔk dɔk ya daaŋantaa. A baa sɔɔ tiik na kur ki li koora. Ŋaan li tee ki a pii wunba mɔk dɔk. Ki tee ba yaa ŋaan ki ki mɔk dɔk, ki ki bia li tee ŋaan pii kpeemɔ daaŋantaa daar tee fin kpe. Faa pii wunba na li tee fin kpe, nan dinna. So a saan lokolo, lokolo naajibɔnii. Lokteeb wu tee ki tib naajibɔniie. A saan naajibɔnii. A saa la naajii nba nan kpasanii nba be, ki gaar bina, bina kobii ŋanlee, kobii ŋantaa, balin piisiak, ki do do ki be bi yewonti, ki bi kor bɔkir, a baa sɔɔ bi kor bɔkire. Mi daa saan ki kor dɔɔ man saa la ya, ki chɔɔ bonn nan ki wann. Nan jama, linba tee lokteeb. A saa la tiik nan ki tuu kor bɔkire haa sik ŋaan ki bɔkir mee. So, li be ki tee a ki kpo, ŋaan daaŋantaa daar tee a kponkpoŋ nan a taar n kpe, ŋanne bi tuu yi stroke na. So, stroke lin tee, li bia a faa nikpelinba mɔk dɔke. Fin la stroke, koo fin la linba kunkpoŋ nan taar kpo. Li ki tee na min nan fin ti dinna nan ka. Ka ji di dinna tee ki tan baa yoo nba ki taar nan kunkpoŋ yi tan kpenn. A taar koo a sɔn ji kan fit ki somm, li lan ki tee na ka. Tɔn, li tee ki bi gbenn na yoo nba na, wunba pii kuun na, wun ji baa jii sɔk. Wunba jii biakuul, piak, nan juk, nan bayaŋmaŋ. Linba bo baa nan kaat niŋ na. Ki poon so be wontii, ŋaak niŋ na nan luar be wontii bayokoluk, bi tuu laa kɔkoluk nba nyi ni ye. Nan yo. Nan bol bin saan be wontii kaat niŋ. Baa ya na, li bia saa bo fiir ki dii. Bin saa kpi, ki teen yaarin, ki tee baari, ki teen yaarin kunkɔɔ ki kan jar, ki maŋ kaat niŋ. Ŋanne bi baa yo kolik na. So bi gbenn yoo nba, wunba pii kuun na ŋɔɔ yen bayaŋmaŋ na. Ŋɔɔ yen bayaŋmaŋ, ŋɔɔ tuu jii bayaŋmaŋ na. So ŋɔɔ ji tuu liit. Bi nyi kaar paak ki jent. Yinba ŋan bo saan ki tee baya na yun ki pukin. Ŋaan binba ŋan pii kuun na, ŋamm ji tuu wunba pii kuun na ji tuu dia bayaŋmaŋ na, nan bia juk nan bona na ki ji dia ŋaan ji lii. Ki ji faa somm gaŋŋa na ki jent ŋaak niŋ. Bi ji ŋaan bi baar ŋaak niŋ yoo nba jik na, bi baar ŋaak niŋ yoo nba na, bin saan haa jii bona nba ki bo biir kaat na. Li tee labit. Bin chat bi yaa naakuuk gaŋ pɔɔn na, tɔɔnn pɔɔn na. Ki jii ki biir. Bi biir yoo nba jik na, bin ji gaar nba tee mɔkpee na, ki ji gal gal bia li paak. Lin ji kpil nba tee labit na, ŋanne Muar niŋ ti yi sinbian. Ŋanne bi yi sinbian. Sinbian na tee bona nba bi jii biir kaat na. Bona nba bi jii biir kaat na. Ŋan li tee fin nba ki a gbanu siat, a tukpai tee ki tan jii a poor po, ki saan teen dikpinn, ki siat koo a taar, fin teen ki tan tee gbanjɔɔk. Li ki tee paalu, bi saan haa nan dinna dinna, ŋaan a kan fit jii kun nanne. Kimaan niib ki ŋan mɔtana, bi kan too. Li tee bi nyii kaat paak, linba bi saan biir kaat na. Ki baar, bi gaar muu yoo nba, koo fin kpaŋ wan haa kab na loon, ne a mɔk sinbian me. A kpei a niinaa bont, a kpei kar ki gbinti. A loon sinbian ne. Ba gal gal e, fin kpan jii bia, li musanbia, musan pɔɔli koo bɔn na. Li jan na, musan jan na. Ki sɔɔ sɔɔ linba tee siaminba kpeet na. Naab, naataa ne. Li gbenn, a gbanu kan ban siat. Li tee ka mɔk linba tee gbanjɔɔk. Pɔntir gbanjɔɔk ki ti siata. So li gbenn na yoo nba na, ba ya na ki su ba chuu ne. Saa kaa bo ki ji wann niib na. Ki tan fit bɔl kuun nawa. Bin ji tirib niipoouk. Bin tirib niipoouk. So, linba baa laŋ tee yook nba bo tee, kɔlik nba bo tee yook na. Li tee ki bi saa faa kuun li daar. Kɔlik maŋ nɔ, ki bi saa jii faa linba tee kuun. Bi mun kan faa li daar, ŋaan bi tuu dɔk kɔlik maŋ. Bi tuu fit lii ki tɔk loo nɔ, ki gol yo. Nan bi saa faa kuun daar nba, bin jii kɔlik maŋ ki teen le ki faa. Li bia li tee kɔlik na mɔɔn bia kaa, so a jaŋ koo kpi ye. Ki fit lii bi tuu ki gaŋ. Ki dia ki faa kuun. So, linba saa baar, linba ki n saa chen nan leeb, min nan pak bonchiann. N saa chen nan naataa ni ji tee n nyii Kumasi nna, ŋaak nan ki saa tuu kaat nan ti gbanna. Ti mɔk kumɔnn, ki mɔk kufaant, ki mɔk kukɔɔnn koo chanta. Ɔ mi la yaak daanba, n saa wann kuun, baa mɔɔn kuun biaŋinba, baa faa kuun biaŋinba, baa kabit kuun biaŋinba. Kabit booni man bonchiann. Lin tee kpo la ki be nan yaayoo niŋ, ki kabit kuun ki taa ka nɔi nan leeb mɔniɔk. Ba pak nan a li ki teen naka, loo ya, a li ki teen naka, a li ki teen naka. Ku kaaba mɔk taa kabi ye. A loo ti yen ku ŋan lii, sɔɔ kur tuu tiin yaŋ mani ye, li bia nan kpeemɔ na taa saa boi. A lan ki kab fanu, ki teen nan dontir ne. Waa bo saan na, a ki nyin bia u siak na u bona bona fanu fanu. So linba be na, niipoouk man, fin nba mɔk ki pukin nan nba, koo fin nba a haa fit yiin ki mun pukin a yaab. So n ki yaa mi li kur kaa, n ki mi li kur kaa. Ŋaan maa fiit tuu linba tee n yaab, Kɔnbat Laar Tanjɔŋ. Kɔnbat Laar Tanjɔŋ. Waa kpel bina ŋan nna. Kɔnbat Laar Kɔnjit, n yaaja yennu sik Nanyar. U daa kar, n la biaŋinba ki Chamba Dubaŋ kab kuun. Chamba Laar kab kuun. Chamba Tukpaar la kab kuun. Chamba ki mɔk kɔl nan kpel kab kuun. Li kur, n lawa. Nanyar. Li kur, n lawa. Tiriŋ ki tee waaska. Li yaa bi yaa yanfoom ki n dia, ki pukin maa bo tri Chamba, tri foon puk. Nan waa mun bia, sɔbinin nba tee Muar kumɔlun.